Pak'ab'ox, ch'amik inte' k'ajpesyaj tama uk'ab'a' e Morwar Ojroner Ch'orti'. K'ani kawaryo'x ke' sajmi'ra k'ani kak'eche otronte'yx ojroner taka inkojt pak'ab' xe' war kawarajti tama e Morwar Tanawer tama e chinam Murak. Jax ub'an inkojt ixik xe' ajk'ampar, xe' war uchojb'ob' e nukte'ob', e nukja', tunor lo ke' ayan tama e morwar. E ojroner xe' axin kak'eche jax kocha apejknob' umen e yaje' ajtz'akonerob', tik tik uyototir e tz'akoner, b'an kochwa' ta morwar y b'an kochwa' tama e chinam Murak. Ch'ajb'e'yx ke' ne't awajk'o'n ajam sajmi'ra. Tanawer tara ayan inte' uyotot tz'akoner. Lo ke' uche e mab'anb'anir tal vez taka e yaje' pak'ab'ob', koche taka e nukteyx y e yanxerob' xe' arena gobierno, porque jax ma'chi yaja' uyari watar twa' udestino twa' tunor utz'akoner e yaje' yanxerob'. Ko'yb'i no'n ke' ayan e yaje' impuesto twa' e yaje' sociedad, y ayan e yaje' donación je' watar por parte internacional. Ayan ub'an nideber twa' yaja' ink'ajti uk'ek'warirob', koche nipyar ixiktak y koche twa' yanxerob' y koche twa' tunor, aunque sea tejromtak, pero ayan nideber twa' ink'ajti ub'an uyaju ukorpesyajob', uchopesyajob', inte' tza'yer twa' ayan inte' tz'akoner twa' tuno'ro'n tara. Majax tartaka era no'n tamar e yaje' comunidad, no que quizás yaja' a nivel no'n e yaje' unojir e nichinam. Tama e jab' 2020 tari inte' nuxi mwak, e COVID-19, coronavirus. E ajjorirob' umakyob' tunor e pak'ab'ob', umakyob' e chinamob', twa' ma'chi alok'oy apatna e pak'ab'ob'. E 2020 yaja' ko'yb'i che ke' ayan me'yra e mokir je' tari. Y e pak'ab'ob' ijin kana'ta ke' umakyob' me'yra yaja' ut b'i'r je' kawa're no'n ufrontera de Honduras, ufrontera de Salvador, ufrontera de México. Tik tik ijin je' tya' alok'oy uch'ujkob' inb'ijk pan, inb'ijk ja' e yaje' pak'ab'ob' ijin, twa' uwe'syanor yaje' pak'ab'ob' ijin. Kana'ta jin ke' ayan chena me'yra e mab'anb'anir takarob', porque arenob' ijin ke' ma'chi uyub'ix alok'oy. Kawira jin tamar e yaje' lo ke' ujanch'akesob' ijin, ke' ayan ijin me'yra donación tari jin, tu' yaje' tujamir uk'ab' jaxte xe' arena gobernante. Millones tari, ma'chi war watar por miles, no que tari por millones tari jin. Pero tuk'a uche takar, ma kana'ta tuk'a destino uche takar. Kana'ta ke' ayan e donación tari internacionalmente tama tik tik ujorir e nuktar chinam. Ayan e je' tari utujrur, y ayan e je' tari jin yaja' alimento xe' arena. Tari ut ixim, tari ut b'u'r, tari tuk'ik tix tari jin, utaresob' ijin twa' e político cha tarena. Entonces jaxto yixto k'a'pa umakyob' ijin, twa' uchob' inte' uk'ek'warirob' ijin, twa' chob' ijin ke' no'n si kob'na, no'n kawajk'o'x, no'n ijin. Pero ne'n ink'ajti taka nipyar ixiktak ijin, ayan e tin e uyub'yob' ke' verdad, ayan e tin e chob' ke' mentira. Ke' jax e uyajk'o'n inte' bolsa solidario, jaxto ka buen gobierno, che, jaxto ka buen alcalde, che, jaxto ka buen candidato. Ma'chi, uyub'ikenob' nipyar ixiktak tya' uyub'yob' niwojroner koche kawojroner yajin. Entonces yaja' uyub'ikob' ke' majax verdad, no que lo ke' watar jin watar internacionalmente. Y e lo ke' yaja' kawa're no'n kawimpuesto, tya' kamani inte' libra atz'am, tya' kamani tunor lo ke' kamani. Majax e verdad lo ke' chob' e pak'ab'ob' tara, o je' lo ke' ayo'pa umajresob' e pak'ab'ob' tara, ke' no'n kawajk'o'x, no'n kache jin, mentira. Porque no'n kawira jin, tamar ixto yaje' sasajir uchob' taka e pak'ab'ob' jin, lo ke' jax chob' jin ke' k'a'pa kasati tunor e donación ke' tari tamar e yaje' vacuna, chob' jaxob', pero kana'ta no'n ke' e vacuna tari yaja' de donación, tamar unojir e nikir chinam ub'an, majax e lo ke' jax e gobierno umani. Tunor e lo ke' uk'ajtyob' jaxob' majax verdad. Y jaxto twa' iyub'i, nipyarox. E tiempo yaja' nunca, no sé, horrible, porque siempre e winikob' ma'chi uyuk'axu oro, este, crecer esto, mismo pues, humano, algo así. Y entonces ke' lo ke' uche e Estado, umaki tunor e b'i'rob' twa' ma'chi alok'oy ani, este, e winikob' poro karnali. Cuanto e comunidad rural jaxte tya' más, este, olvidado. Waryo no'n ke' uchikob' valorar tanto koche chinam y e aldea, por eso no'n kache decidir kapak'i e rum twa' kakojko lo ke' ser e cosecha watar.